chyeju ni hpe hti yu, sawn yu re nna, yawng hpe chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Karai Kasang a nhpaw nya ai shaman chyeju mung, nawku hpung masha ni yawng hte anhte dai kaw sa du shanglawm nga ai Karai Kasang a kashu kasha ni yawng a ntsa grau nna hpring chyat wa u ga, hkum tsup wa u ga, ngu nna shawng nnan chyeju dum ga tsun mayu ai hku re ngu ya. Anhte dai bat yu dat yang, i, nawku hpung masha ni yawng na myi man gaw nau yup n hkru re chyu mu ai, i, rai na re. Ya anhte lai wa sai bat gaw, yawng, i, tinang hte seng ai, i, dum nta masha ni hte chyeju dum poi hpe, i, kabu gara ai hte lu lawm ai, i, rau ai hkying ten hta, i, shopping mall ni hte mung sa re na grai pyaw ai hkying ten ni hpe tawt lai lu sai re majaw, i, yup n hkru timung, nawku hpung masha ni yawng kabu gara nga na re ngu, kam ai hku re ngu, i, nawku hpung masha ni pyaw ai hpe hpung up wa hku na mung mu mayu ai hku re, mu mayu ai. I, dai hpawt, anhte hpungtau Bawm Yang Ying Ting hpe, i, ngai phone set ai. Hpungtau wa, i, gara hku i, ngu san yang, shi tsun yang, Facebook kaw yu ai hku nga yang gaw, hpung masha ni yawng pyaw nga a le, nga tsun ai i, rai na re, anhte galoi mung pyaw taw nga na, i, kabu gara ai myit hte asak hkrung nga na ahkyak ai, ngu. Grau na gaw anhte December shata, i, grau na kabu gara na matu ahkyak ai. I, hpa majaw, i, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai, da, Chyum laika gaw tsun ai. Anhte mungkan masha ni, anhte yawng nachying kabu na matu rai nga ai, da, nachying kabu na matu. Ya anhte lai wa sai bat na, ndai shi laika langai gaw, i, ka ai. Ndai gaw hpa tsun ai i nga yang, ndai laika ka sara wa gaw, American mungdan kaw nga ai da, masha ni mahkra gaw, ndai November hte December shata gaw pyaw htum re nga i. Hpa majaw nga yang, gat dut ai ni mung da, gat lu dut ai majaw pyaw ai da i. Anhte mari ai ni mung da, manu shayawm na lu mari ai re ai majaw, grai pyaw ai da i, dai gaw nanhte grau chye na re, dai gaw dung daw ni i. Anhte ngu na, hpa majaw pyaw ai i nga yang gaw, anhte dum nta masha ni hte bai hkrum zup lu ai majaw pyaw ai da, ngu na vacation lu ai, hkring sa la lu ai majaw pyaw ai da. December shata mung da, i, ndai pyaw hpa lam ni, i, grai law ai re ai majaw, da, American mungdan kaw nga ai masha ni law law gaw, ndai shata lahkawng gaw pyaw htum re, da, rai timung, da, January kaw na htaw shawng de bai hpang ai ahkying ten hta gaw, da, shanhte pyaw ai lam ni yawng hkoi mat wa ai, da. Hpa majaw nga yang gaw, vacation ni la, i, manu shayawm ai gun rai ni mari rai re ai majaw, dum nta kaw nga ai, mahkawng da gumhpraw ni yawng ma sai re ai majaw, gara de n chye sa i, mau mau rai na bungli bai shakut ra ai re ai majaw gaw, mayat na November, December shata kaw pyaw ai, i, namchyim ni yawng bai hkoi mat ai, ngu hpe mu lu ai, da, mu lu ai. Dai hpe hti yu ai shaloi, ngai hpa myit dum ai i nga, dai ni mayat shi laika ka sara wa tsun ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni, i, anhte pyaw ai ngu ai shaloi, i, kabu ai, pyaw ai ngu ai shaloi, law malawng gaw, i, aten ladaw mabyin masa hta hkan nna, i, pyaw ai ngu hpe anhte hkam la ai majaw re. Dai hpe mayat na shi laika ka sara gaw hpa tsun ai i nga, that is a seasonal happiness, da i. Shaning tup n pyaw ai, i. Ndai aten ladaw hta hkan nna sha pyaw ai re ai majaw, i, seasonal happiness ngu tsun ai. Ya dai ni anhte myit yu na lam re, ya dai ni anhte kamsham ai ni, anhte a asak aprat hta mung, kabu gara ai, ngu ai nga ai. Rai timung, anhte a kabu gara ai lam, anhte a pyaw ai lam ni mung, seasonal happiness, aten ladaw hta hkan nna, mabyin masa hta hkan nna, pyaw ai lam mi rai ai kun, ngu hpe anhte bai myit yu na matu re, bai myit yu na matu. Research langai gaw hpa tsun ai i nga, shinggyim masha ni mahkra hpe i, myit pyaw ai lam n ra ai kun ngu san yang, yawng gaw ra ga ai ngu na htai ai da. Rai timung, ndai masha ni mahkra gaw myit pyaw ai lam hpe lu ai kun ngu yang, yawng n lu ai, ngu ai mahtai hpe mung lu ai da. Dai hpe yu yang, i, dai ni shinggyim masha ni mahkra gaw, kabu gara ai, i, myit ngwi myit pyaw ai lam hpe ra nga dinglen, i, hpa majaw n lu ai rai. Hpa majaw n lu ai rai. Shi laika na hpang jahtum conclusion gaw hpa ka ai i, nga shi gaw dai hku ka ai. Hpa majaw ya na zawn re shinggyim masha ni gaw da, kabu gara ai lam hpe ra nga dinglen n lu ai lam gaw, kabu gara ai ngu ai hpe, myit ngwi myit pyaw ai ngu ai hpe da, byin da masa hta hkan nna hkam la lu ai lam re ngu nna chye na hkap la da ai majaw re. Ga shadawn, anhte myit mada ai lam lu yang pyaw ai, myit mada ai lam n byin yang n pyaw ai. Anhte bungli galaw ni lahka tu yang pyaw ai, lahka yawm mat wa yang n pyaw ai. Dai hte maren sha re anhte dum nta mari na matu hkyen ai ni mung dum nta nnan lu yang pyaw ai, n lu mari shi yang n pyaw ai. Tinang galaw ai bungli awng dang yang pyaw ai, n awng dang yang n pyaw ai. Mabyin masa hta hkan nna kabu gara ai, myit pyaw ai ngu ai hpe hkam la lu ai ngu na dai hku chye na ai majaw re, chye na ai majaw re. Dai majaw myit hpaji sara ni gaw hpa tsun ai i nga, kaja nga yang gaw da, kabu gara ai ngu ai gaw da, anhte a mabyin masa hte n seng ai da, anhte lata la ra ai lam re, lata la ra ai lam re da. Ngu nna anhte kabu gara ai, myit ngwi myit pyaw na matu mung da, galaw jaw n mai da, galaw la ra ai lam rai nga ai, galaw la ra ai lam re. Anhte kalang kalang masha ni galaw jaw ai a marang e, anhte myit pyaw ai lam ni nga ai, kabu ai lam ni nga ai. Rai timung, na na hkam ai i nga, na na n hkam ai, na na n hkam ai. Dai hte maren sha re, anhte byin da masa hta hkan na anhte myit pyaw ai lam ni mung na na n hkam ai. Hpa majaw, galoi mung galai shai taw nga ai re majaw, anhte a kabu gara ai myit pyaw ai lam ni gaw n grin ai, n grin ai. Rai timung da, masha gaw tinang ngai tinang galaw la ai, lata la ai kabu gara ai lam gaw da, grin ai da, grin ai. Hpa majaw grin ai rai ngu hpe myit yu ai shaloi, maga mi hku na nga yang rai sa, ding nga yang gaw, grin ai kabu gara ai myit hpe anhte gara hku lu la ra na kun? Amyetan pyaw shwin de seit go belo yayu naing dale? Ga san rai nga. Chyum laika gaw yu ai shaloi mahtai langai sha mu. Dai gaw kasa Pawlu tsun ai lam re, anhte galoi mung kabu gara nga na matu anhte hta ra ahkyak ai lam langai sha nga ai. Dai gaw hpa re i nga, byin nga ai lam shagu hta Karai Kasang gaw da, kaja hkra galaw ya lu ai ngu hpe kam na sha ra ai. Kam na sha ra. Maga mi hku na tsun nga nga yang, dai ni na kamsham ai ni a hkrum hkra ai lam yawng gaw kaja ai, galoi mung pyaw ai lam ni n rai timung, kamsham ai ni a matu Karai Kasang gaw kaja dik htum ai lam hpe galaw ya lu ai, galaw ya nga ai ngu ai hpe kamsham ai myit re da. Dai myit gaw da, masha hpe galoi mung kabu gara shangun lu ai da. Hpa majaw, hpa majaw, ndai myit gaw da, makam, Karai Kasang e galaw lu ai ngu ai makam hta mahta ai majaw re da. Hpa majaw grin ai? Karai Kasang kaw mahta ai, Karai Kasang gaw galai shai ai lam n nga ai re majaw, anhte a kabu gara ai myit ni mung, masa lam aten ladaw gara hku mi byin byin, gara hku mi galai shai mat ai rai timung, anhte a kabu gara ai myit gaw grin nga ai, grin nga ai. Dai majaw dai ni, anhte a makam ngu ai gaw kabu gara ai myit hpe shabyin ya ai, grin ai kabu gara ai myit hpe gawgap ya ai ngu ai hpe mu lu ai. Ding nga yang anhte ga san san na nga ai. Ding nga yang dai makam gaw hpa majaw galoi mung grin nga ai kabu gara ai myit masin hpe byin shangun ai kun? Byin shangun lu ai kun? Mungkan ga ntsa hta makam ni law law nga, hpa majaw Karai Kasang hpe kamsham ai myit masin gaw anhte hpe grin nga ai kabu gara ai myit hpe lu byin shangun ai kun? Ya lata la ai Chyum daw Roma laika daw kaba 8, daw kaji 28 gaw, kasa Pawlu prat hte rang re na, shi prat hta mu lu ai sakse kaw hkan re na, ka da ai lam re. Shi gaw hpa tsun ai? Roma laika daw kaba 8, daw kaji 28 gaw, Karai Kasang hpe da tsawra ai ni a matu mara, dai ni anhte kam, Karai Kasang hpe tsawra ai, kamsham ai, anhte yawng a matu mara da, yawng mayawng mai kaja hkra jawm byin wa sai, anhte chye ga ai. Chye ga ai. Dai gaw, chye ga ai, I know, nga rai nga i, English gaw. Kaja ai lam ni mahkra Karai Kasang shabyin na re ngu hpe ngai shadu ai ngu n tsun ai. Yawng shabyin na re ngu hpe ngai tak la ai ngu n tsun ai. Ngai chye ga ai. Hkrak byin na re ngu ai lachyum rawng ai, lachyum rawng ai. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai ngu ai shaloi, Karai Kasang gaw anhte langai hpra asak hkrung lam hta, n lu shi timung, anhte lu na re, n nga shi timung, nga na re, n byin shi timung, byin na re, Karai Kasang jaw lu ai wa re ngu ai kamsham ai myit gaw, anhte hpe galoi mung kabu gara shangun ai myit hpe gawgap ya ai, gawgap ya. Dai makam hte asak hkrung ai rai yang, dai makam hte asak hkrung ai rai yang, dai ni anhte langai hpra asak hkrung lam hta, yan dai gaw pyaw ai ni mung nga na, i, myit ru ai ni mung nga na re, awng dang ai ni masha ni mung nga na, i, tinang myit da ai lam de n du shi re majaw, myit tsang ai na asak hkrung taw nga ni mung nga na re, hpa mi rai yang rai u ga, hpa mi rai yang rai u ga. Ndai masa lam mahkra kata hta Karai Kasang gaw nye a matu, an nu wa ni a matu kaja dik htum ai, shabyin na Karai Kasang re, shabyin lu ai Karai Kasang re, ngu ai makam hte asak hkrung ai rai yang, anhte gaw galoi mung kabu gara lu ai, kabu gara lu. Shakawn Kungdawn daw kaba 34 daw kaji 1 gaw, ngai Yehowa hpe prat tup sha-a nga na nngai. I will praise, nga rai nga, I will. Ngu shi na lachyum gaw, dawdan ai lam lawm ai, decision. Ngai gaw Karai Kasang hpe shakawn na matu ngai dawdan la. Choice ngu ai, lata la ai lam lawm ai. Dawi hkawhkam, Karai Kasang hpe shakawn na, ngu na shi dawdan ai, shi lata ai. Ndai ahkying ten hta yu ai shaloi, shi awng dang ai ahkying ten re kun? N rai nga. Hkrat sum ai ahkying ten, shi pyaw ai ahkying ten re kun? N rai nga. Grai jam jau na hprawng hkawm ai ahkying ten, shi a asak pyi, i, n shim ai re majaw, grai maja na myit ru myit tsak ai de hkawm ai ahkying ten, Karai Kasang hpe aput n-gun n nga, myit ru myit hten ai lam n nga, tsang ai, kajawng ai, hkrit ai myit n rawng ai. Karai Kasang hpe ngai praise, shakawn na, sha-a na ngu ai lam hpe shi lata la ai, shi lata la. Nang gaw Dawi hkawhkam a lata la ai lam, Dawi hkawhkam a galaw la ai a lam a marang e, shi a myit masin hta hkam la lu ai, kabu gara ai chyeju re, kabu gara ai chyeju re. Dai majaw shi a prat hta, gara hpa mi byin nga nga, Karai Kasang hpe shi prat tup nga tsun ai. Sha-a na re, kalang sha shakawn na n re, lahkawng lang sha shakawn na n re, awng dang yang sha shakawn na n re, prat tup, hpa mi byin byin prat hta, Karai Kasang hpe ngai sha-a na re, shakawn na re. Ndai hpe yu shaloi, anhte langai hpra asak hkrung lam hta, masha kaw na myit yu yang n mai byin nga. I, kalang kalang anhte myit da ai lam n byin wa yang, nanhte hkum tsun hpung up wa mung myit daw ai sha re i? Kalang kalang lu mayu ai lam n lu yang, nanhte hkum tsun, anhte magam gun ni mung, myit daw myit hten ai lam ni nga re. Rai timung, ya Dawi tsun ai gaw, prat tup, asak hkrung nga dingsa, Karai Kasang hpe shakawn na, ngu ai gaw, masha a myi hte yu na tsun ai n rai nga, makam a myi hte yu nna tsun ai ga re. Tinang shara Dawi na makam a myi hte yu ai, makam yu jut hte yu ai ngu gaw hpa rai rai, hpa rai ta? Myit Roma laika daw kaba 8 daw kaji 28 gaw kasa Pawlu tsun ai, hpa mi byin nga nga, ndai mabyin mahkra kata hta Karai Kasang gaw nye a matu kaja dik htum ai hpe lajang da ya ai Karai Kasang re ngu ai, makam re, makam re. Ya dai ni anhte kamsham ai ni malawng gaw Karai Kasang hpe shakawn ai ngu ai shaloi, i, anhte galaw ai lam ni mahkra awng dang yang shakawn ai. Grau nna gaw ya na zawn e chyeju dum poi ni du wa yang, i, Karai Kasang hpe shakawn ai. I, tinang myit da ai lam awng dang yang, i, tinang lu mayu ai lu yang, i, Karai Kasang hpe shakawn ai. Ngai langai myit yu ai gaw hpa de bung ai i nga yang, dai ni anhte nat jaw ai de bung nga. Dai ni kaka makam ni nat hpe, ngai hpe dai jaw rit, ndai lu na matu nang ngai hpe karum ai re yang, nang hpe ngai bai jaw na. Karai Kasang hte give and take galaw. Dai ni anhte Karai Kasang hpe mung dai hku shadu chye, Karai Kasang e, hpyi ai, lu sai lu, lu ngut ai hpang she shakawn ai. Karai Kasang e, jaw rit law, jaw ngut ai hpang she, myit pyaw yang she shakawn ai. Dai Dawid hkawhkam gaw dai hku n re da. Prat tup, shi a prat hta pyaw ai ten nga ai, yak ai ten nga, awng dang ai ten nga, hkrat sum ai ten nga, hpa mi byin nga nga, Karai Kasang hpe ngai shakawn na re. Hpa majaw? Dawid chye nga, Dawid chye. Dai ni anhte Karai Kasang hpe kam ai ngu ai shaloi, mu na kam ai n rai nga, ngai galoi mung tsun tsun re, kam ai majaw mu ai re. Dai re. Dai ni Karai Kasang hpe anhte kam ai ngu gaw, lu ai majaw kam ai n re, kam ai majaw lu ai lam re. Anhte langai hpra asak lam na, anhte myit ai lam ni mahkra byin ai majaw kam ai mung n re, kam ai majaw Karai Kasang shabyin ai, ngu ai hpe Dawid atsawm chye, atsawm chye. Dai majaw shi a prat hkrung lam hta Karai Kasang hpe ngai galoi mung shagrau nga na re, yak ai kata kaw na kaja ai hpe Karai Kasang nye a matu, nye dinghku a matu, Karai Kasang lajang da ya ai ngu ai makam gaw, anhte hpe galoi mung kabu gara ai myit shabyin ya ai, shabyin ya ai. Ya na November shata, ya na Facebook hkan e, anhte grai mu ai buga hkan e, i, chyeju dum poi ni hpe grai mai byin ai daram, i, galaw nga, grai kaja ai lam rai nga. Nkau mi tsun ai, dai ram yak taw nga ai, hpyen hprawng hprawng nga ai, lu na sha na pyi naw n lu nga yang, dai zawn zawn e pwe chyu galaw, pwe chyu galaw. Dai ni anhte pwe galaw n rai nga, mayat tsun sai. Dai ni Karai Kasang hpe anhte shakawn ai ngu gaw, pyaw na shakawn ai n rai nga, yak ai kata kaw Karai Kasang gaw anhte a matu mai kaja ai lam hpe shabyin ai Karai Kasang re ai majaw, shakawn ai lam re, shakawn ging ai lam rai nga. Dai majaw, gade e yak timung, yak ai kata kaw Karai Kasang hpe shakawn ai, shakawn ai. Dawid wa, shi byin mi wai n byin chyi ai, rai timung, Karai Kasang hpe shakawn ai, Karai Kasang shabyin na re, ngu ai hpe kam ai, kam ai. Dai ni anhte nawku hpung masha ni, yet ngai tsun ai, nkau mi Amerika kaw du na, i, grai asin pye ni nga sai, nkau mi i, tinang dinghku dum nta ni hte atsawm lu nga sai ni nga ai, i, bungli nga sai ni nga ai, tinang dum nta, i, shaga da ni yawng du wa sai ni nga ai, masa lam amyu myu nga na re, masa lam amyu myu nga na re. Rai timung, ya ahkying ten hta anhte gara hku masa lam, gara zawn e mayak manghkang, ahkying ten hta du nga ai rai timung, anhte dai ni kam ra ai gaw, ndai mabyin mahkra, ya ten byin nga ai lam mahkra gaw, Karai Kasang nye a matu, nye dinghku a matu, kaja dik htum ai lam shabyin na matu re, ngu hpe anhte kamsham ai rai yang, anhte a myit hta kabu gara ai hte Karai Kasang hpe galoi mung shakawn lu na re, Dawid hkawhkam zawn, prat tup, Karai Kasang hpe sha-a na re, sha-a na re. Dai majaw anhte Chyum hpaji ninghkring ni gaw hpa tsun ai i nga, Karai Kasang hpe shagrau sha-a chye ai myit masin gaw da, lam shagu hpe awng dang lu ai atsam rai nga ai. ဘုရားသခင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းနိုင်သော နှလုံးသားဟာ အရာခပ်သိမ်းကို အောင်မြင်နိုင်သော ခွန်အားဖြစ်ပါတယ်။ Dai hku tsun ai. Dai majaw dai ni anhte lam shagu hta Karai Kasang hpe shakawn lu ai ni, i, galoi mung anhte kabu gara lu ai, i, makam nga ai rai yang, dai makam gaw anhte hpe n-gun jaw nga ai, i, atsam lu nga ai, ngu ai hpe Chyum laika hku na chye na. Dai majaw, 1 Yawhan kaba 4, daw kaji 4 gaw hpa tsun ai i nga, padang lam chyawm gaw da, anhte a makam masham rai nga mali ai. Dai majaw, Chyum laika gaw hpa tsun, nang kam ai hte maren, nang byin na re, nang byin na re. Maumwi langai hti ga, kalang mi nta kaw lagut shang ai da, grai asak kaba sai gumgai dingla sha nga ai da. Dana mi lagut shang re na, dingla wa gaw yup hprang hprang re na, lagut wa hpe lu rim ai da. Lu rim ai majaw lagut wa mung hprawng na hkyen yang she, shaw hkum hprawng shi ngu na rim da da, nang hpe ngai hpa n galaw ai, ngu na rim da da. Dai dinggai wa hpe rawt wa, lagut wa pyi hprawng na hkyen e nang hpa na rim da, anhte rai mung shi hpa n la wa me, dat dat sanu le, ngu tsun ai da. Dingla wa gaw hpa tsun ai i nga, nang prat tup, galoi lagut shang na kun, galoi lagut shang na kun, ngu na tsang ai myit hte asak hkrung dawng a ya, kaja lagut shang sai, ngu ai hpe nang hpe madun mayu na re, nga tsun ai. Tsun mayu ga gaw, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, tsang ai hkrit ai myit hte asak hkrung na malai, kam ai myit hte asak hkrung ai rai yang, dai makam gaw anhte hpe awng dang ai lam hte shadu ai. Dai re. Galoi mung anhte, ndai gaw, anhte nawku hpung masha ni gaw n lawm na re i, ngai na ga a le, galoi mung gade Karai Kasang shaman jaw timung, galoi mung n law sha ai zawn nga chyu tsun ai ni mung nga ga, galoi mung myit tsang nna asak hkrung ai ni mung nga ga. Anhte mungkan ga ntsa hta asak hkrung ai aten hta asan sha re. Lani mi anhte yawng mungkan ga na pru mat na re. Nang tsang na asak hkrung na kun, kam na asak hkrung na kun, lahkawng jang nga. Gara hku mi asak hkrung hkrung, aten du yang nang si na rai nga. Tsang na asak hkrung ai rai yang, nang tsang ai hte maren na a prat hta tsang hpa lam chyu hpring na re. Kam ai de asak hkrung ai rai yang, mungga gaw tsun ai, nang kam ai hte maren byin na re. Dai re. Ya anhte kasa Pawlu a asak prat hpe yu re nna, jahtum yu ai. Kasa Pawlu a asak hkrung lam hta, kabu gara shiga law law tsun ai, kabu gara shiga law law tsun ai. Shi nan mung sakse hkam ai, shi nan mung galai shai. Shi hpa ka ai i nga, Hpilipi laika daw kaba 1 daw kaji 12 kaw dai hku ka, ngai hti dan na ga. Bai hpunau ni e da, hpunau ni e ngu, kamsham ai ni hpe tsun ai rai nga, ngai hta byin ai lam hte gaw da, dai kabu gara shiga naw grawng wa na matu byin wa ai rai nga ai da, grawng wa na ngu ai gaw n-gun shabyin ai i, madi shadaw ai, force rai nga ai. Dai hpe tsun ai, ngai hta byin ai lam hte gaw, nga tsun ai i, kasa Pawlu, shi hta hpa byin ai kun, Chyum laika wa hti zawn anhte yawng chye. Kasa Pawlu a asak prat hta, zingri zingrat hkrum ai, jahpoi asawng hkrum ai, kawsi hpang gara hkrum ai, hkrun lam hkawm ai lam hta sanghpaw hten nna panglai kaw yawng ai, taw sai pru jang kaw mayak manghkang law law byin ai, ana zingli byin ai, hpang jahtum rim hkrum ai, htawng kata bang na sharen da hkrum ai hpe, shi a asak prat hta mu lu. Ndai mabyin ni mahkra yu ai shaloi, pyaw ai lam langai mung n nga, pyaw ai lam langai mung n nga. Rai timung, kasa Pawlu gaw hpa tsun ai i nga, kaja ai lam ni re, dai lam ni gaw kaja ai lam ni re ngu na sakse hkam nga. Hpa majaw kasa Pawlu gaw ndai zawn e myit ru myit tsang lam nga manga, dukha paung zung, hkam sha ai lam hpe hpa majaw kaja ai lam byin na matu re ngu na tsun ai kun? Hpa majaw shi sakse hkam ai kun? Chyum laika kaw yu ai shaloi, kasa Pawlu a asak prat hta, shi a yup mang gaw taw Roma de sa na mungga htawn na matu rai nga, ndai shi a kaba dik htum ai yup mang rai sai. Rai timung, kasa Pawlu shakut shakut byin ai i, n byin ai, n byin ai. Rai timung, Chyum laika kaw yu shaloi ya, kasa Pawlu rim hkrum ai, taw Roma de bawng masha hku na sa kau hkrum ai. Sa kau hkrum ai pyi yu yu bawng masha n rai nga. Hkye htap hkawhkam a bawng masha hku na sa kau hkrum ai. Grai shim ai hku na sanghpaw de sa. Kasa Pawlu mu ai, shi sa na matu shakut ai, ya shi hpa n ra, bawng masha hku na, Roma asuya a bawng masha hku na shi du mat wa. Dai sha i, Chyum laika kaw hti e shaloi, hkawhkam ni de seng ai bawng masha re majaw, shi hpe 24/7 shani shagu sin ai ni nga ai da, sin ai ni mung yu maya masha ni n re da, hkawhkam ni a asak sin ai ni re majaw, grai zen ai ni, alak mi lata la hkrum ai, hkawhkam ni hte seng ai luksuk ni re, shi a asak hpe n tsang ra, shi hpe galoi mung gat jaw ai, rim da ai re majaw galoi mung hkru hkru kat kat jaw sha ai, ngwi pyaw lu hkring sa ai. Dai hta hpa galaw ai i nga, shi gaw i galoi mung sin ai ni nga, ndai sin ai ni gaw nayi hkum 4 hta kalang galai da, lani mi nga yang marai 12, royal security ngu ai, ndai hkawhkam ni hte seng ai, ndai sak sin ai ni hte shi galoi mung lani mi marai 12, shi hkrum ai da, hpa galaw na ngu shadu ai, kabu gara shiga tsun ai. Shi gaw shi shakut na sang htaw Roma kaw sa na, Roma yu maya masha ni hpe ya lu tsun na, ya gaw shi myit mada da ai sha htawng masha ku na Roma de du ai, Roma hkawhkam ni hte seng ai lani mi marai 12 lu tsun ai. Marai mali, i marai, oh, lani mi nayi hkum ri langai langai nga, lani mi marai kru lu tsun na hku rai nga, shata mi marai 118 da. Shi gaw 2 ning jan daram rawng ai re ai majaw da, bawng rawng ai ahkying ten hta da, ndai Roma hpyen la ni hpe da marai 4000 jan kabu gara shiga lu tsun ai. Dai hpe yu yu ai shaloi, anhte hpa hpe mu lu i? Shi myit mada da ai hta, ndai mayak mangkhang ni a marang e Karai Kasang gaw shi myit mada da ai hta grau na jahpring shatsup ya ai, ngu ai hpe kasa Pawlu gaw mu ai lam rai nga. Dai sha re i? Anhte Filipi laika daw kaba 4 kaw yu ai shaloi, Kehta hkawhkam nta masha ni mung da, galai shai ai hpe mu lu ai. Shi a sasana gade awng dang ai, shi n shakut ra, Karai Kasang lajang ya ai, alu su re na Roma de du ai. Dai sha i, htawng kata kaw 2 ning jan rawng ai, aten lu re majaw, Ga Shaka Ningnan kaw na shagun laika malawng hpe dai htawng kata kaw lu ka kau da ai. Ya Filipi laika mung, dai htawng kata kaw na ka ai lam rai nga, saje nyei, shi galaw mayu ai lam ni mahkra hpe lu galaw ai. Masha myi hku yu ga nga yang, kasa Pawlu a asak prat wa ga, yak yak ai wa, hpang jahtum rim hkrum na htawng kata kaw, galoi Roma ni sat na nhtoi hpe la na gade myit ru na kun, ngu na anhte myit na lam nga. Rai timung, Chyum laika gaw kasa Pawlu gaw pyaw ai da. Hpa majaw, dai mabyin kata kaw Karai Kasang gaw shi a matu kaja dik htum ai hpe shabyin ya na re, shabyin lu ai Karai Kasang re ngu na chye majaw re, da, chye majaw re. Dai majaw shi a asak prat hta, yak hkak dik htum ai ahkying ten gaw du ai rai timung, da, du ai rai timung, kasa Pawlu gaw shi a kabu gara ai myit gaw mat mat ai n nga ai, da, galoi mung shakawn ai. Dai majaw kasa Pawlu gaw shi sakse hkam, yawng mayawng hta mai kaja hkra Karai Kasang gaw shabyin ya lu ai. Kasa Pawlu a makam rai nga, dai makam gaw shi a asak hkrung lam hpe n-gun shabyin ai, n-gun shabyin ai. Dai majaw dai ni anhte makam ngu ai gaw, tinang a myit mada lam hpe shabyin ai. Dai makam gaw anhte a n-gun atsam hpe shajat ya ai. Dai makam gaw anhte a kabu gara ai myit masin hpe shagrin ya ai, shagrin ya, shagrin ya. Anhte langai hpra a asak hkrung lam hta mung dai ahkyak ai. Lai wa sai bat Chyeju Dum Poi ngut ai shani, i hpang shani, Chyeju Dum Poi lahkawng na ram shawng shana gaw, dai gaw nampan mawn ai ni hte rau, i, kamung jahta rai na, jahpawt hkying 3, 4 htu i, bai nta wa, hpang shani Chyeju Dum Poi bai kyin dai shana mung, dan shi galaw nau, shana hkying 2, 3 ngan ai lu yup rai na, grai naw yup pyaw taw nga ai hkying ten hta jahpawt jau jau, hkying 7, 8 nga, mai ra hte lungyi mawtaka dawt ai nga na i, hpung shang wa, grai pawt mayu myit gaw i, shan gaw hpa byin ai kun myit n du san ai, nau yup n hkru wa yan a zawn ai jahpawt jau jau, Chyeju Dum Poi grai pyaw taw nga ai hkying ten hta, gara hku mawtaka dawt ai i, ngu she kun myu marat wa hku rai nga. Rai timung, kaning n chye di mawtaka jak su na sa, i galaw ra ai ni galaw kau da, rai na nta wa ai hkying ten hta mung naw pawt ai rai nga. Nye dinggai jan gaw hkum pawt law, hkum pawt law nga tsun ai, rai myit kaw na pawt ai. Dai ram pyaw ai hkying ten hta, nang gaw atsawm n gau na mawtaka dawt ai rai nga ai, nga i. Nan e hkyen gaw ai 21 ning gaw jaw ai mawtaka ahkyeng mung, total loss rai mat sai i. Masha hku myit yu yang gaw, myit ru hpa rai nga. Rai timung, Karai Kasang a chyeju mayak mangkhang lapran hta, ya nan e hkyen gaw mali ni, nyu ya nyu ka, i nan e jaw ai mawtaka kalang, ya dai ni jawn wa i nnan, ahpraw bai lu sai. Tsun mayu ga gaw, kalang kalang anhte a mabyin ni hta i, nang byin ai lam hpe, nang tsang ai myit hte hkam la ai kun? Kam ai myit hte hkam la ai kun? Dai re. Anhte yawng a asak hkrung lam hta yak ai lam gaw nga na re. Nanhte mung nga ai, ngai kaw mung nga. Kamsham ai masha ni yawng gaw yak ai lam n nga ngu n nga, yawng kaw nga ai. Rai timung, anhte galoi mung kam ra ai gaw, anhte kamsham ai ni a matu mai kaja dik ai lam hpe Karai Kasang gaw galoi mung lajang da ya nga ai, ngu hpe anhte galoi mung hkam la da na matu re, hkam la da na matu re. Dai majaw, kasa Pawlu a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi, ya yet na zawn kabu gara shiga htawn tsun ai, ga shaka laika ningnan galaw lu ai, hkawhkam dinghku nta masha ni hpe galai shai kau lu ai sha n ga, Chyum laika gaw hpa tsun ai i? Shi a asak hkrung lam hpe yu nna, nambat langai, n kamsham ai ni kamsham wa ai. Shi sakse hkam da ai. Hpilipi laika daw kaba 1 daw kaji 13 hta dai hku nga, dai htingnu na da, sin langa ting hte kaga mahkra ni a man e da, Hkristu a majaw e ngai bawng dung ai lam dan leng wa sai da. Shi a marang e n kamsham ai ni kamsham wa ai ngu ai chyeju hpe lu la ai. Nambat lahkawng, kamsham ai ni kasa Pawlu hpe yu nna myit n-gun lu ai. Hpilipi laika daw kaba 1 daw kaji 14 gaw dai hku nga, ngai bawng dung ai a marang e da, Madu hta e hpunau ni malawng maga gaw da, myit marai rawt wa ai hte Karai Kasang a mungga hpe n hkrit n kang ai sha tsun dan na, grau nna gwi ma ai. Kamsham ai ni a myit hpe mung sharawt lu ai kasi hpe lu madun ai da, kasa Pawlu. Hpa majaw, ya yet na tsun ai, makam nga ai majaw re, makam nga ai majaw re. Ya dai ni hpang jahtum hku na, anhte nawku hpung masha ni, 2024 ning gaw ya nang htum na re. 2024 ning hta lam amyu myu bai anhte tawt lai wa sa na re. 2025 ning, ya ne hpa byin na re ngu anhte n chye ai. Rai timung, ahkyak ai gaw, hpa mi byin byin, Karai Kasang gaw dai mabyin mahkra hta nang ngai a matu kaja htum ai hpe jaw ya lu ai Karai Kasang re, jaw ya na Karai Kasang re ngu ai makam hte asak hkrung ai rai yang, anhte a kabu gara ai myit masin gaw grin nga lu ai, ngu ai hpe n-gun jaw mayu. Dai majaw, kasa Pawlu gaw hpang jahtum hpa tsun ai i? Hpilipi laika daw kaba 1 daw kaji 21 gaw, gade ram du hkra ndai makam gaw shi hpe n-gun lu shangun ai i? Shi tsun ai, ngai gaw da asak hkrung ai mung, Hkristu nan rai nga ai, si wa yang mung, amyat rai nga ai. English hku gaw, "For me, to live is Christ, to die is gain." Asak hkrung yang mung, kabu gara shiga tsun na matu rai nga. E, kaning chye na, si ai rai yang mung da, ngai amyat lu ai. Hpa majaw, Karai Kasang hte rau lu nga na matu re. Kasa Pawlu a asak hkrung lam hta makau grup-yin byin da masa ni, shi a pyaw hpa lam hpe n lu kashun la kau ai. Roma asuya shi hpe lu sharen da ai. Kasa Pawlu a kabu gara ai myit hpe sharen da n lu ai. Kasa Pawlu a asak hkrung lam hta, galoi mung sum ai ngu n nga, hkrung yang mung kabu gara shiga tsun, si yang mung amyat re, Karai Kasang hte lu nga ai asak hkrung lam hpe lu na re. Dai majaw, dai ni anhte December ngu gaw Madu Yesu Hkristu shangai wa ai ahkying aten re, yet tsun ai zawn, anhte nanhte mungkan masha ni yawng nachying kabu gara na matu re. Dai majaw ndai nachying kabu gara ai myit gaw, anhte prat tup grin nga ai hte matut na ahkying aten ni hpe tawt lai lu na matu, yet tsun sai makam hte matut na hkawm sa ga, ngu nna dai ram mi hte yawng hpe n-gun jaw mayu ai hku re ngu. Ya dai ni gaw anhte 2024 ning hpang jahtum na poidaw laban mung rai nga ai hte maren, anhte myit shajin ga, poidaw hta ang ai hpungtau ni mung chyeju hte shawng kaw shara la ya rit.